ครับ ในก๋านเฮียนภาษาล้านนานั้น มันก็บ่ใจ้ยากอะหยังนะครับ ต้านเฮียนอักขระนะครับ มันก็คืออักษรนะครับ ต้านเฮียนไม้นะครับ มันก็คือสระนะครับ หันก่อ เอาสองอย่างนี้มาผสมกำกั๋น ต๋ามหลักก๋านของภาษาล้านนานะครับ 7 วัน 1 เดือน ต้านก็อ่านออกเขียนได้แล้วนะครับ หันก่อ แต่บ่ยากนะครับ มันก็ยาก ต๋อนตี้อย่างว่านะครับ มาเฮาเอาไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนะ เฮาจะไปอวดหื้อเปิ้นนะครับ ว่าภาษาล้านนามันเป๋นอย่างอี้นะครับ มันอย่างอี้ มันก็ เฮาจะต้อง ใจ๊ภาษาอื่นๆ มาเขียนเอานะครับ เปิ้นอ่านออก อ่านบ่ได้นะครับ อันภาษาล้านนาของเฮาเนี่ยครับ แหม คนเปิ้นตี้เฮียนฮู้มามันมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาต้องใจ๊ภาษาอื่นๆ นะ ตี้มาเขียนนะ ตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นแหละครับ หันก่อ ในโลกนี้นะครับ เปิ้นก็ใจ๊ปริวรรตภาษากั๋นตังนั้นนะครับ หันก่อ ก็อย่างเจ้นนะครับ อันเวียดนามเนี่ยนะครับ อันเปิ้นมีสงครามมา 200 300 ปี๋นะครับ หันก่อ โอ้ เปิ้นบ่สามารถถ่ายทอดก๋านเขียนภาษาอย่างไอ้ยึกๆ ยือๆ ไอ้แบบ ประเทศจีนนั่นนะครับ หันก่อ เปิ้นบ่ได้สอนกั๋นแล้ว แล้วมันบ่มีเวลาสอนนะครับ ก็เลยทำหื้อลูกหลานสมัยนี้เปิ้นเขียนภาษาอย่างอั้นบ่ได้ มันก็ เปิ้นก็หันไปเอาอันอักษรอาระบิกนะครับ มาเขียนนะครับ หันก่อ ต๋าม เป๋นภาษาของเปิ้นนะครับ เปิ้นก็ดัดแป๋งนะครับ มาดัดแป๋งก็ใส่หมวก ใส่จุด ใส่ขีด ใส่อะหยังมั่วสะปะสะเปดนะครับ มาหื้อมันได้ต๋ามเสียงของเปิ้นนั่นนะครับ ต๋ามเสียงอันภาษาเวียดนามตี้ออกมานั่น หันก่อ อันเนี้ย เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนะครับ ก็คือเอาตั๋วอักษรนะมาอันประดับเครื่องหมาย ก็คือมันเปิ้นแสดงเป๋นวรรณยุกต์นั่นแหละครับ มาหื้อมันออกเสียง เอก โท ตี จัตวา นั่นแหละครับ หันก่อ ก็เปิ้นก็จะว่ากั๋นไปนะครับ มา อันนี้คือภาษาเวียดนามนะ หันก่อ อันภาษาฝรั่งเศสนะครับ มา เยอรมัน ยูเครน รัสเซีย หรือ ประเทศในยุโรปต่างๆ นะครับ เปิ้นก็ใจ๊เอาอักษรอาระบิกนี่แหละครับมาเขียนนะครับ เอามาเขียนเป๋นภาษาของเปิ้นนะครับ มา เปิ้นก็ใส่จุด ใส่อะหยังเหมือนกั๋นนะ ขีด บางครั้งเปิ้นยังเปลี่ยนตั๋วอักษรเป๋นบางตั๋วนะครับ มา ตี้มันบ่ใจ้ภาษาอาระบิกนั่นนะครับ หันก่อ เป๋นภาษา ตั๋วพิเศษของเปิ้นนะ ในตี้เปิ้นจะเขียนต๋ามออกเสียงของเปิ้นนั่นนะครับ หันก่อ ก็เลย มันก็ เปิ้นเลยฮ้องว่าปริวรรตนั่นแหละครับ มา ภาษาอันยุโรป หันก่อ ปริวรรตภาษาในยุโรป หันก่อ สำหรับอันภาษาอังกฤษนั่นนะครับ หันก่อ เปิ้น เปิ้นเอาอักษรอาระบิกนี่แหละไปเขียนนะครับ แต่เปิ้นบ่ใส่อะหยังสักอย่างนะครับ มา เปิ้นก็เขียนล้นๆ เนี่ยนะครับ หันก่อ แต่เปิ้นมีกฎเกณฑ์อยู่ว่านะ เปิ้นจะออกเสียงได้กู้เสียงนะครับ ก็แล้วแต่ต้านจะออกไป นั้นเป๋นประโยคกำถาม เป๋นประโยคธรรมดา เป๋นประโยคอะหยังก็ว่ากั๋นไปนะครับ ก็ออกเสียงได้นะครับ จะออกเสียงจัตวา ออกเสียงตี ออกเสียง อะหยังก็ได้ตังนั้น หันก่อ อันนี้ก็ว่ากั๋นไปนะครับ อันนี้คือภาษาอังกฤษนะครับ หันก่อ อันภาษาล้านนาของเฮานะ ยุคต้นๆ นั่นน่ะ ก็เหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ ยุคต้นๆ เปิ้นบ่มีไม้เหยาะไม้ซัดนะครับ เปิ้นก็อ่านไปเป๋นต๋ามบริบทของเปิ้นเหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ ก็แล้วแต่จะเป๋น กำนั้นมันจะเป๋นประโยคอันไหนนะครับ เปิ้นก็ว่ากั๋นไปนะครับ หันก่อ อันนี้ก็คือภาษาล้านนายุคต้นๆ นะฮะ ยุคปลายๆ เปิ้นก็ใส่ไม้เหยาะไม้ซัดลงมาหื้อมันครบเครื่องหน่อย หันก่อ ก็ผันได้หกเสียงนะ หันก่อ อันภาษาไทยมันก็ผันได้ห้าเสียงนะครับ หันก่อ ก็มันก็ว่าอย่างนั้นนะครับ หันก่อ อันก็เนี่ยคือลักษณะก๋านปริวรรตของภาษาในโลกนี้นะครับ หันก่อ อันภาษาของเฮาเนี่ย ถ้าจะเอาภาษาอาระบิกมาเขียนมันก็ได้นะครับ ย่อมได้นะครับ แต่มันก็ยังว่ามันก็จะต้องใส่หมวก ใส่จุด ใส่ขีด เหมือนภาษาเวียดนามเปิ้นนั่นนะครับ เพราะว่า สำเนียงภาษาของเฮามันมีหลายวรรณยุกต์นะครับ หันก่อ มันมีหลายเสียงนะ หกเสียงนะครับ หันก่อ มันมีนักนะครับ มา มันนักกว่าของไทยนะครับ หันก่อ แต่มัน ถ้าเฮาใจ๊ภาษาไทยเนี่ย ภาษาไตยเนี่ย มันมาเขียนเนี่ย มันก็ใก้เคียงภาษาล้านนาของเฮาหน้อยนะครับ ก็คือมันมาเกิดมาจากตี้เดียวกั๋นโลกครับ ก็คือป้อของรามคำแหงเนี่ย ตี้เดียวกั๋นนั่นแหละครับ มันแยกออกไปตางใต้ มันก็เป๋นภาษาไทยเนาะครับ อโยธยาเปิ้นก็เอามาเขียนเป๋นภาษาไทยนะครับ ขั้นแรกเปิ้นก็เอาเขียนภาษาธรรมบาลีเหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ เปิ้นสังเกตดูนะครับ ว่าเปิ้นจะมีจัดวรรค ตั๋วอักษรเหมือนกั๋นนะครับ กะ ขะ คะ คะ งะ นะ หันก่อ มันมีห้าตั๋วนึ่งในห้าวรรคเหมือนกั๋นนะ จะ ชะ จะ ชะ ยะ หันก่อ อันนี้ก็คือก๋านจัดอักษรในระบบเสียงของไอ้ภาษาไทยอะ ก็ เปิ้นก็เอาไว้เขียนภาษาอันธรรมบาลีเหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ อันของล้านนาของเฮาแล้วครับ ของเฮาก็เอามาจัดตั๋วอักษรก็เป๋นกะ ขะ กะ คะ งะ หันก่อ จะ ชะ จะ ชะ ยะ หันก่อ มันก็เหมือนเดียวกั๋นนะครับ เหมือนเดียวกั๋นนะครับ จัด ตั๋วอักษรแบบเดียวกั๋นนะครับ เพียงแต่สำเนียงมันออกผิดกั๋นนะครับ อันไทยนะมันกะ ขะ คะ คะ งะ ตั๋วตี้สามมันคะนะครับ หันก่อ อันของล้านนามันกะ ขะ กะ คะ งะ ตั๋วตี้สามก๋ายเป๋นตั๋วกะไปนะครับ หันก่อ เป๋นเอามาเอาตั๋ว ตั๋วกอเนี่ยมันมีสองตั๋วนะฮะ ตั๋วกะกับตั๋วกะ หันก่อ อันมันก็แตกต่างกั๋นไปนิดๆ หันก่อ แต่เวลาผันเสียงนั่นนะครับ ภาษาไทยเปิ้นอันเป๋นภาษาจาวบ้านแล้ว เปิ้นใส่ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวานะครับ ผันได้ห้าเสียงนะครับ กา ก่า ก้า ก๊า ก๋า นะครับ หันก่อ เปิ้นผันได้ห้าเสียงนะครับ อันภาษาล้านนาเนี่ยเปิ้นใส่ไม้เยาะ ไม้ซัดนะครับ เปิ้นจะผันได้หกเสียงนะครับ สลับก๋านเยาะก๋านซัดก็คือเปิ้นจะแบ่งเป๋นสองเผิกนะครับ อักษรนะ เป๋นอักษรสูง อักษรต่ำนะครับ หันก่อ กะ กะ ก้า กา กา ก๋า หันก่อ ได้หกเสียง หันก่อ มันก้าเนี่ยเพิ่มมาตั๋วเนี่ย มันก็อย่างเอี้ยแล้วก็ หันก่อ มันก็แตกต่างกั๋นไปอย่างอี้นะครับ ก็เดี๋ยวเฮาค่อยอู้กั๋นไอ้เรื่องก๋านปริวรรตภาษาแบบตี้สามนะครับ มันจะต้องใจ๊นะครับ หันก่อ อันก๋านปริวรรตภาษานั่นนะ อันผมเองนะ ผมใจ๊หลักก๋านของ สภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะ เปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่าอย่างอี้นะครับ ก๋านตี้จะเอาภาษาไทยนะมาเขียน หรือสะกดเขียนภาษาล้านนาเนี่ย หรือเปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นนะครับ ก็ทำได้อยู่สามแบบหรือสามรูปแบบนะครับ หันก่อ แบบตี้นึ่งนั่นเปิ้นจะเอา เอาไปเขียนนะครับ บันทึกหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับ เปิ้นจะเอาอักษรไทยเนี่ยไปเทียบเอามาทุกอักขระล้านนานะครับ เอาเทียบเอามาทุกไม้นะครับ เทียบเอามาทุกเครื่องหมายนะครับ บ่ฮู้ว่ามันมีอะหยังหมู่ เปิ้นเอามาหมดนะครับ เปิ้นบ่เว้นนะครับ หันก่อ อันนี้มันยุ่งยากไปหน้อยนะครับ เพราะว่ามันละเอียดเกินไปนะ เฮาบ่ได้ใจ๊นะครับ เฮาบ่อู้เถิงแล้วนะครับ เฮามาอู้เถิง แบบตี้สองเลยนะครับ แบบตี้สองนั่นน่ะ ก็คือนะครับ ยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบเปื้อเป๋นอักขระล้านนาตางบนปู้นนะ หันก่อ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยผสมผสานกั๋นไปนะครับ บางครั้งไม้นะครับ หรือสระเนี่ย ของไทยของล้านนา มันบ่ตรงบ่ตัดกั๋น หรือว่ามันบ่เหมือนกั๋นนั่นนะครับ หันก่อ เวลาเขียนต้านก็สามารถบูรณะกำศัพท์ได้นะครับ หื้อมันหน้าต๋ามันออกแบบไทยๆ นะครับ หันก่อ แต่ก็อย่างว่านะครับ เวลาอ่านนั้นต้านจะต้องนึกเถิงว่าอักขระเหล่านั้นเป๋นอักขระล้านนานะครับ อย่างเช่นตั๋วอย่างเอี้ย หันก่อ เนี่ย ต้านหันเป๋นตั๋วคอคนนะครับ หันก่อ เนี่ย ต้านเวลาอ่านแบบตี้สองนั้น ต้าน ต้องนึกว่าเป๋นตั๋วคะนะครับ หันก่อ เนี่ย หันก่อ อันคนตั๋วนี้มันก็ยังเสียงคออยู่นะครับ แต่ถ้าเป๋นเสียงอย่างอื่น ตั๋วปะ ตั๋วกะเนี่ยมันก็จะผิดเพี้ยนสำเนียงไปนะครับ หันก่อ คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะ มันจะผิดเพี้ยนนะครับ ไอ้แบบตี้สองเนี่ยนะครับ คนทั่วไปจะต้องไปอ่านแบบตี้สามนะ เดี๋ยวค่อยอู้กั๋นครับ ไอ้แบบตี้สามนะ เอาแบบตี้สองก่อนนะครับ เอาตั๋วคอคนนะครับ หันก่อ มาเทียบเป๋นตั๋วคะนะครับ หันก่อ ตั๋วคะหางยาวนะครับ หันก่อ ตั๋วคะหางยาวเป๋นตั๋วนอกวรรคนะครับ ตี้มันสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็เสริมเติมจากอักษรในวรรคนะครับ ตั๋วคะนะครับ ตั๋วหนะ หันก่อ หางหนะ ก็ ตั๋วนอหนูนะ นอหนูเทียบตั๋วหางหนะ หันก่อ อันไม้ก๋งนี่ แบบตี้สองนี่เฮาบ่เอามาตวยแล้ว เฮาเขียนเต้าอี้ก็ปอนะครับ อันแต่แบบตี้นึ่งนะ เปิ้นจะเอาไม้ก๋งมาตวยนะครับ หันก่อ เปิ้นบ่เว้นนะครับ หันก่อ อันนี้ของเฮาก็บูรณะกำศัพท์หื้อมันได้เต้าอี้นะ หันก่อ ตั๋วคอคนนะครับ ตั๋วนอหนูก็อ่านว่าคนได้นะครับ ตั๋วนี้อ่านว่าคนนะครับ อ่านเต้ากั๋นกับคอควายคนนะครับ แบบเดียวกั๋นนะครับ ตั๋วมะนะครับ มะกับตั๋วมอม้านะครับ ไม้กี๋กับสระอีนะครับ หันก่อ มีนะครับ คนมี อันตั๋วเงินนะครับ อันไม้เก๋นะครับ ตั๋วงะนะครับ ตั๋วงะ ไม้กินะครับ ไม้กิ หางหนะนะครับ หางหนะก็นอหนูนะฮะ คนมีเงินนะครับ ตั๋วนักนะครับ ตั๋วหนะนะครับ ไม้ซัดก็คือไม้หันอากาศ แล้วก็ตั๋วกะนะครับ ก็คือตั๋วกอไก่นะ ได้เลย หันก่อ อันนี้ก็เทียบมาเป๋นตั๋วเลยนะครับ คนมีเงินนักนะครับ หันก่อ อู้นะครับ อันนี้มันเสียงโทพิเศษแล้ว หันก่อ อู้ได้ นะฮะ ได้ก็เสียงโทพิเศษแล้ว หันก่อ อู้กับได้นี่มันเสียงโทพิเศษนะครับ อู้นะครับ เอายืมตั๋วออ่างนะครับ มาเป๋นตั๋วอะเนี่ย หันก่อ ไม้กู๋นะครับ สระอูนะ หันก่อ ไม้ขอจ้างกับไม้โทนะครับ หันก่อ อู้ ได้แล้วนะครับ อันเนี่ยมันบ่สามารถหื้อคนทั่วไปมาอ่านได้นะครับ คนทั่วไปมาอ่านมันจะหันเป๋นออ่างนะครับ สระอูไม้โทอ่านว่าอู้ อู้ ไทยเปิ้นอ่านว่าอู้นะครับ อันภาษาล้านนาเปิ้นออกว่าอู้ มันขึ้นแหมเสียงนึ่งครับ มันก็เสียงโทพิเศษนะครับ โทเมืองนะครับ วัดพระสิงห์เปิ้นฮ้องว่าตรีเพี้ยนนะครับ หันก่อ มันจะเป๋นเสียงตรีเพี้ยนหรือโทเมือง มันก็คือเสียงระหว่างเสียงโทปกติไปจ๋นเถิงเสียงตรีนั่นก็มันอยู่ระหว่างก๋างนั่นนะครับ อู้นะ อู้ ครับ อันนี้ก็อ่านว่าอู้ได้แล้วนะครับ เฮาบ่ต้องไป อันได้เทียบมาก็ปอแล้ว บ่ต้องไปเยียะหยังมันได้แล้วครับ ได้นะครับ ได้ไม้ไก๋ยะนะครับ อันนี้ไม้ไก๋ยะ ไม้ไก๋นะครับ ปกติมันเป๋นไม้ไก๋ยะอย่างอี้นะครับ ไก๋ยะ หันก่อ เปิ้นใส่ตั๋วดะเข้าไปแล้วก็ไม้ มันประกอบด้วยไก๋ยะ ได้นะครับ หันก่อ ได้นะครับ ไม้โท หันก่อ อันนี้เฮาก็เอาบูรณะกำศัพท์ได้เนี่ย มันก็คือสระไอนะครับ ได้นี่มัน มันบ่ได้ยะนะครับ เฮาก็เอาเขียนแค่นี้ก็ปอแล้วครับ อู้ได้นะครับ ปอแล้วนะครับ หันก่อ มันจะไก๋ยะหรือเอาไม้ไก๋นี่ มันจะใจ๊ไม้ไก๋อย่างเดียวก็ได้ ไม้ไก๋ยะก็ได้ ก็แล้วแต่นะครับ ก็บูรณะกำศัพท์มันเป๋นไทยๆ นะครับ ก็คือได้ เมื่อเขียนอย่างอี้นะ ก็ได้ อู้ได้ เสียงโทพิเศษตึงกู้นะครับ อู้ ได้ ไปนะครับ สระไอก็คือไม้ไก๋นะ ก็สระไอนะครับ หันก่อ อันตั๋วปะนะ หันก่อ ตั๋วปะยืมตั๋วพอพานนะครับมาเป๋น หันก่อ ตั๋วนี้อ่านว่าไปนะ บ่ใจ้ไพนะครับ อย่างเงี้ย คนทั่วไปมาอ่านมันจะไพ มันก็ผิดสำเนียงแล้วครับ มันบ่ใจ้นะครับ อันแบบตี้สองเนี่ยเอาไว้คนตี้เปิ้นเฮียน ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ เปืองนะครับ เปืองไม้เก๋ อันตั๋วปะ ตั๋วนี้มันเปือง หันก่อ อันภาษาล้านนาเนี่ยนะ สระเอือ ไม้เกือนะ สระเอือหรือไม้เกือ ล้านนาเนี่ย เปิ้นจะใจ๊ไม้กิก็ได้นะครับ มาประกอบกับไม้เกือเนี่ย หรือไม้กือก็ได้นะครับ มันจะเป๋น ไม้กือสมัยใหม่ก็คือ เอาไม้กิแล้วก็ตวัดหางกับไม้กือ หรือไม้กือโบราณก็เปิ้นก็เอาไม้กิมาแล้วก็ตวัด ไม้สองน้อยอยู่ตรงก๋างนี่ มันก็แล้วแต่นะ ต้านจะชอบแบบไหนก็เขียนได้นะครับ อันกำนี้เฮาจะต้องบูรณะกำศัพท์แล้วนะครับ หื้อหน้าต๋ามันออกแบบไทยๆ นะ ก็เอาไม้เกือไทยนะ สระเอือไทยนะครับ สระเอือไทยนะ หันก่อ อย่างอี้นะครับ อันนี้อะกั๋นหย่อน ออ่าง หันก่อ สระเอือไทย สะกดด้วยตั๋วงอ ตั๋วงะนะครับ งองู หันก่อ ตั๋วนี้อ่านว่าเปืองนะครับ หันก่อ บ่ใจ้เปลือง บ่ใจ้เพืองนะครับ บ่ใจ้เพืองนะ ไปเปือง อู้ได้ไปเปือง เสียงโทพิเศษตึงกู้ หันก่อ อู้ได้ไปเปือง หันก่อ ไป เปืองนะ บ่ใจ้ไพเพืองนะ มันจะผิดสำเนียงนะครับ คนทั่วไปบ่ต้องมาอ่านนะครับ หันก่อ เอามาหื้อคนตี้บ่ฮู้ภาษาล้านนามาอ่านก็ปอ อันนี้ไม้เก๋นะครับ ตั๋วละนะครับ ตั๋ว ก็ ตั๋วไม้ก๋านะ ก็เขียนเต้าอี้ก็ปอแล้วนะครับ ไม้ซัดเนี่ย บ่เอามาตวยนะครับ โทษที ในภาษาล้านนานั่นน่ะ อันกำว่าเรา ในภาษาไทยนะ เรา อันภาษาเหนือของเฮาออกว่าเฮานะครับ เฮาก็คือเรานั่นนะครับ ภาษาไทยนะ อันมันก็ใจ๊ร่วมกั๋นมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ ภาษาเหนือมันออกว่าเฮานะครับ เปิ้นก็เลยเอา อันเนี้ยก็คือเป๋นตั๋วละนั่นแหละครับ หันก่อ เปิ้น กำตี้มันออกเสียงฮอในภาษาล้านนานั่นน่ะ เปิ้นก็เอาตั๋วละนี่เขียนแตน แล้วก็หันก่อ ก็อ่านว่าเฮา นะครับ อ่านว่าเฮานะครับ ถ้าเป๋นภาษาบาลีนะ เปิ้นจะ ตั๋วละนี่เปิ้นออกเสียงรอเสมอนะครับ เห็นไหม ก็ว่ากั๋นไปนะครับ อันนี้อ่านว่าเฮานะครับ เห็นไหม อ่านบ่ใจ้เรานะครับ เห็นไหม มันจะผิดสำเนียง อ่านว่าเฮานะครับ เงินนะครับ เงิน ไม้เก๋ ตั๋วงะ งองูนะครับ ไม้กิ ก็สระอินะครับ ตั๋วหางนะ ก็นอหนูนะ ได้แล้ว เฮาเงินนะครับ ตั๋วฝะนะครับ ตั๋วฝอฝานะครับ ไม้กื๋อนะ อันนี้เป๋นไม้กื๋อแบบโบราณ เห็นไหม เปิ้นจะมีไม้กิอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไม้สองน้อยตวัดอยู่ตรงก๋างนั่น เห็นไหม เห็นไหม อันนี้คือไม้กื๋อ โบราณนะครับ ก็สระอืนะครับ ไม้ จะเป๋นโบราณหรือสมัยใหม่ก็สระอืไทยนั่นแหละครับ อันตั๋วดะนะครับ ดอเด็กนะ เห็นไหม ฝืดนะครับ อันนี้ไม้เกื๋อทำนองนะครับ ก็ทำนองกับเปืองเนี่ยนะครับ ไม้เก๋ อันตั๋วคะนี่มัน คะหางยาวนี่ คอคนนะครับ บ่ใจ้คอคนนะครับ มา เอาบูรณะกำศัพท์หื้อมันเป๋นไม้เกื๋อไทยนะครับ สระเอือไทยนะครับ เห็นไหม อันสะกดด้วยตั๋วงะนะครับ เห็นไหม ตั๋วงะ งองูนะครับ เฮาเงินฝืดเคืองนะครับ เห็นไหม เฮาเงินฝืดเคือง ตั๋วปะหางยาวนะครับ ไม้ก๋านะครับ ตั๋ว กะนะครับ เห็นไหม ปาก เห็นไหม ปาก ตั๋วนะนะครับ ตั๋วหอนอนะครับ ตั๋วนะนะครับ เห็นไหม อันไม้ข้อจ๊างนะครับ เห็นไหม ไม้ข้อจ๊าง อันตั๋วอะกั๋นย่อนนะครับ เห็นไหม อะกั๋นย่อนก็ตั๋วอออ่างนะครับ เห็นไหม น้อยนะครับ อันตั๋ว มันมียะสะกดเนี่ย เห็นไหม หางยะสะกดเนี่ย ตั๋วน้อย เห็นไหม ปากน้อยนะครับ อันตั๋วคะนะครับ คะก็ใจ๊คอ คอคนนะครับ มาเทียบ ไม้ก๋อ ใช่ไหม ไม้ก๋อ อันตั๋วไม้ก๋างบนเนี่ย มาตั๋วละ เอาเฉพาะอะกั๋นย่อนนี่ก็คือออ่างนะครับ เห็นไหม คอนะครับ คอ น้อยนะครับ น้อยนะครับ เงินน้อย คอน้อยนะครับ คอน้อยนะครับ น้อยก็เหมือนตั๋วอันตังหน้าตี้เมื่อกี้แล้วนะครับ ตั๋วนะนะครับ ตั๋วหอนอนะครับ ไม้ข้อจ๊างนะครับ ตั๋วอะนะครับ ตั๋วยะนะครับ เห็นไหม ตั๋วยะนะครับ ปากน้อย คอน้อย เห็นไหม ครับ อัน ก็เทียบมาได้อี้นะครับ เห็นไหม อ่านว่าอย่างอี้นะ เห็นไหม แบบตี้สองเนี่ย คนมีเงินนัก อู้ได้ เห็นไหม ถ้ากำอู้ได้นี่เสียงโทพิเศษนะครับ อู้ได้ ไปนะครับ นี่อ่านว่าไปนะครับ บ่ใจ้ไพนะครับ ไปเปืองนะครับ เห็นไหม อันนี้ออกเสียงจัตวานะครับ เปืองนะครับ บ่ใจ้เปืองนะ ไทยเปิ้นอ่านว่าเปืองนะครับ ไปเปือง เฮานะครับ อันนี้อ่านไทยเป๋นเรานะครับ กำล้านนาเฮา อ่านว่าเฮานะครับ เฮาเงิน ฝืดเคืองนะครับ อันนี้ตั๋วคอเหมือนกั๋นนะครับ มันก็เอาคอคนก็ออกคอเหมือนกั๋น เคืองนะครับ ปากน้อย น้อยมันเสียงโทพิเศษนะครับ มันเต้ากับอู้กับได้ นะ น้อย เห็นไหม คอน้อยนะ อันนี้ตั๋วคอคนนะ ก็คอน้อย เห็นไหม มันก็ต้องอย่างอี้นะครับ เห็นไหม ต้องอ่านอย่างอี้นะครับ ต้องเป๋นคนตี้เฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ มันเถิงจะได้อันสำเนียงอย่างอี้นะครับ คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ อันแบบตี้สองเนี่ย เห็นไหม อัน บ่สามารถอ่านได้แล้ว เปิ้นเขียนไว้อย่างลอครับ เปิ้นเขียนไว้เผื่อไว้ว่าอัน ถ้าสมมุติว่าอัน ถ้าอัน ภาษาล้านนาตังบนปุ้นน่ะ มันสูญหายไป เปิ้นก็จะเอา ภาษาปริวรรตแบบตี้สองเนี่ย ปริวรรตแบ็คกลับไปเป๋นภาษาล้านนาต๋างบนปู๊นได้ หันก่อ อันเนี้ยคือหลักก๋าน เปิ้นมีจุดประสงค์เต้าอี้นะครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็เปิ้นเอาเขียนไว้อย่างอี้บ่ได้นะครับ แบบตี้สองเนี่ย อันคนตี้บ่ได้เฮียนฮู้ภาษาล้านนามาก็หื้ออ่านในแบบตี้สามปู๊นนะครับ แบบตี้สามนั้นมัน มีหลักก๋านอยู่ว่าอย่างอี้นะ ปี๋ 28 ตี้เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่า บอกหื้อฟังเอาเสียงภาษาล้านนาต๋างบนปู๊นนะครับ หันก่อ เปิ้นออกเสียงเปล่งเสียงออกมาอย่างใดก็คืออู้ออกมาอย่างใดนะครับ ก็เอาภาษาไทยเขียนไปจะนั้นนะครับ ก็อย่างว่านะครับ มาตี้ผมอู้ไว้ต้นๆ แล้วครับว่าภาษาไทยมันเป๋นระบบห้าเสียงนะครับ ภาษาล้านนาเป๋นระบบหกเสียงนะครับ หันก่อ ก๋านตี้จะเอาระบบห้าเสียงไปเขียนหกเสียงนั้นมันเขียนได้บ่ครบถ้วนเสียงแล้วครับ อันไหน อันใดตี้มันเปิ้นบ่มีแล้วครับ ในภาษาอันไทยนะครับ ภาษาไทยเปิ้นเขียนบ่ได้ก็คือเสียงโทพิเศษแล้วก็โทเมืองนั่นนะครับ อันเนี้ย เนี่ย กำเนี่ยนะ อันเนี้ยนะ อู้ ได้ น้อย หันก่อ อันเนี้ย ตี้เปิ้นเขียนบ่ได้นะครับ เปิ้นจะเขียนได้มันออกก้า ได้ก้าเสียงโทปกตินะครับ อู้ได้ น้อย หันก่อ เปิ้นออกเสียงเต้าอี้นะครับ หันก่อ เปิ้นบ่อู้ บ่ได้ ได้ น้อย อย่างหมู่เนี้ย เปิ้นบ่ได้นะครับ เปิ้นออกเสียงบ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็จะต้องดัดแปลงเอานะครับ หันก่อ ก็ตั๋วใผตั๋วมันนะครับ เอานะ กาเดียวไปอู้เสียงโทพิเศษ เฮาก็อู้กำนะครับ เฮามาอู้ก่อนเลยนะครับ ฟังนะครับ ได้ยิน เฮาบ่ผ่ออยู่แล้ว ต๋างบนมันน่ะ หลับต๋านะ คนนะครับ เอาคนไทยอะ บ่ยากนะ คนไทยเปิ้นใจ๊คอควายนะครับ เนี่ย ได้เลยมา คนไทยเปิ้น คนภาษาไทยเปิ้นใจ๊คอควายนะครับ คนน่ะ คนมี มีตรงละ มีก็มีเสียงสามัญได้ละ เงิน เงินกับเสียงสามัญก็ได้ละ บ่มีนัก นักเสียงตี๋ต๋ายเนี่ยก็โอเคละ ได้เลยแม่ คนมีเงินนัก ได้ละ ได้ไปหนึ่งท่อนนั้นนะครับ อู้ เอาละ มาเจอเสียงโทพิเศษแล้วนะครับ อันนี้คนไทยเปิ้นอ่านว่าอู้นะครับ อันได้ หันก่อ เปิ้นอ่านว่าได้นะครับ อู้ได้นะครับ อู้ได้นะ เปิ้นอ่านว่าอี้นะครับ จะหื้อมันเป๋นอู้ได้ อู้ได้เลยเนี่ยแหละ เป๋นเสียงโทพิเศษอะ โทเมืองอะครับ มันก็อย่างว่านะครับ บางเตื้อนะครับ บางคนมันก็เอา เปิ๊บ ขี้ตู้ เอาอย่าง อันนี้คืออู้ได้นะครับ หันก่อ เสร็จแล้วก็จะไปเขียนอย่างอื่น มันก็จะพลาบกั๋นไปหมดแล้วครับ อย่างเช่น จ้างตัดผมนี่เนาะ เปิ้นก็เขียน เอาเขียนเป๋นจอจาน เขียนไม้เอก ตั๋วไม้สระอา งองู มันก็ก๋ายเป๋นจ่าง ตัดผมไป มันบ่จ้างครับ อันนั้นมันจ่างนะ ไม้เอกนะ มันจ่างคอนะครับ บ่ใจ้จ้างนะครับ จ้างมันต้องไม้โทนะครับ หันก่อ หันก่อ มันต้องอย่างนี้นะครับ ก็ไปคิดกั๋นเอาเองนะครับ อันส่วนตั๋วของผมนั่นน่ะ ไอ้เสียงโทพิเศษเนี่ย เปิ้นเขียนบ่ได้นะ ภาษาไทย ผมก็เอาใส่จุดประดับไว้อย่างนี้นะครับ เอาจุดประดับมันเนี่ย อู้นะครับ ได้มันก็โทพิเศษก็ใส่จุดเข้าไปนะครับ อู้ได้นะครับ อู้ได้นะครับ อู้ได้ ไป อันนี้ วัดพระสิงห์เปิ้นใจ๊ตั๋วเอียงนะครับ เปิ้นจะใจ๊ตั๋วเอียงนะ วัดพระสิงห์เปิ้นฮ้องว่าตี๋เพี้ยนนะครับ แม่นบ่ อู้ได้นะครับ อู้ได้ ไป นะครับ ไป ไป อันนี้เปิ้นอ่านว่า ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าไพนะครับ แม่นบ่ เฮาต้องใจ๊ปอปาเขียนนะครับ ไปนะครับ ไปเปืองนะครับ อันนี้ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าเปืองอะ เปืองอะ ไปเปือง เปืองก็ใส่ไม้จัตวานะ เปือง หันก่อ หรือท่านจะเอา ลอลิงมาก้ำก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ท่านชอบนะครับ ผมก็เขียนหื้อเต้าอี้แล้วครับ มันได้ต๋ามเสียงก็ อู้ได้ไปเปืองนะครับ เฮานะครับ ตั๋วนี้มันเฮานะครับ ไทยเปิ้นอ่านว่าเรานะครับ เฮาก็ต้องใจ๊ฮอนกฮูกนะครับ เฮาเงินนะ เงินนี่ได้ละ ฝืด ฝืดนี่เสียงเอกก็ได้แล้วครับ ฝืดเคืองครับ เคืองตั๋วนี้ อันภาษาไทยเปิ้นใจ๊คอควายเนาะครับ เฮาก็เอาคอควายมาเขียนแล้วก็เคืองเนาะ หันก่อ เคืองได้นะ ปาก ปากก็เสียงเอกก็ได้แล้วนะครับ ก็ตรงกับภาษาไทยแล้วนะครับ ปาก น้อย น้อยนี่มันเสียงโทพิเศษนะครับ ใส่จุดเข้าไปครับ เสียงโทพิเศษนะ หันก่อ คอ นะครับ คอไทยเปิ้นใจ๊คอควายนะครับ คอควายเขียนแล้วก็ คอ น้อย เอา น้อยนี่มันเสียงโทพิเศษ แล้วก็ใส่จุดเปิ้นนี่ก็ หันก่อ ได้เลย หันก่อ ก็ก๋านอ่านภาษาล้านนาปริวรรต ภาษาแบบปริวรรตแบบสามเนี่ยนะ ของภาษาล้านนาเนี่ย ก็ หื้อใจ๊หลักก๋านภาษาไทยอ่านทุกประก๋านนะครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้นกำตี้มีจุดเนี่ย หื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ หันก่อ อู้ได้ หันก่อ ออกเสียงโทพิเศษนะครับ กำ อ ยอ หื้ออ่านออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ ตั๋วยอตั๋วเดียวอ่านเสียงยะนะครับ ยอนะครับ หันก่อ ต้านจะ เป๋นฝรั่งมังค่า หรือเป๋นคนไทยมาก็ ต้านอ่านแล้วมันจะได้สำเนียงเจียงใหม่ไตยวนไปเลยนะครับ หันก่อ เฮาลองมาอ่านดูนะครับ คนมีเงินนัก อู้ได้ไปเปือง เฮาเงินฝืดเคือง ปาก น้อย คอน้อย เนี่ย นี่คือสำเนียงจาวเจียงใหม่ไตยวนนะครับ หันก่อ เปิ้นก็จะออกเสียงอย่างอี้นะ สำหรับไอ้ไตลื้อนะครับ ตังลำปาง ตางแป้ น่าน พะเยา เปิ้นก็จะออกเสียงแป่งไปตางนิดๆ หน่อยๆ นะครับ มันก็จะผิดเพี้ยนกั๋นไปนิดๆ นะครับ แต่เฮา เอาภาษาอันไตยวนเป๋นหลักนะครับ เพราะว่ามันใก้เคียงภาษาไทยหน่อยนะครับ ภาษายองเปิ้นก็จะอู้ออกไปเน่อๆ ออกไปหนาบๆ มันก็ไปแถมอย่างนึ่งนะครับ หันก่อ แต่ฟังกั๋นฮู้เรื่องอยู่นะครับ หันก่อ อันอย่างเงี้ยนะครับ อันสำหรับภาษาปริวรรตแบบตี้สองนี่เอาไว้หื้อคน ตี้เปิ้นเฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ เปิ้นจะนึกเถิงว่า อันนี้มันตั๋วคะหางยาว ตั๋วนะนะครับ ตั๋วมะนะครับ ตั๋วงะนะครับ อันตั๋วอะนะครับ ตั๋วปะนะครับ ตั๋วปะ หันก่อ ตั๋วละนะครับ หันก่อ เปิ้นก็จะ เนี่ย เปิ้นต้องนึกเป๋นอย่างอี้นะครับ เปิ้นเถิงจะอ่านเป๋น ต๋ามหลักภาษาล้านนาได้นะ เปิ้นก็จะอ่านว่าอย่างอี้นะครับ คนมีเงินนัก อู้ได้ไปเปือง คนเงินฝืดเคือง ปากน้อย คอน้อย หันก่อ เปิ้นก็จะอ่านอย่างอี้นะครับ หันก่อ อันภาษาล้านนาตางบนเปิ้นก็อย่างว่ามันก็เขียนได้อย่างอี้นะครับ หันก่อ หรือว่าบางครั้งเปิ้นก็จะอาจ เขียนผิดกั๋นไปหน้อยนะครับ ผิดกั๋นหน้อยๆ อย่างเจ้นนะครับ อย่างเจ้นตั๋วอย่างอี้ หันก่อ ไม้กือเนี่ย เปิ้นอาจจะเป๋นเอาไม้กืออันธรรมดาตี้มันพัฒนามาใหม่นะครับ ไม้กิ แล้วก็ตวัดหางขึ้นไปเลยนะครับ ก็เป๋นไม้กือ อันนี้มันเป๋นไม้กือแบบโบราณนะครับ เปิ้นเขียนอย่างอี้ หันก่อ เปิ้นก็อย่างอี้นะ หันก่อ อันตั๋วเฮาเนี่ย อันตั๋วไม้เก๋าเนี่ยครับ บางครั้งนะครับ ถ้าเป๋นธรรมอีสานน่ะ เปิ้นจะเปลี่ยนไม้ซัดนี่เป๋นไม้ก๋งแตนนะครับ หันก่อ เปิ้นก็เขียนไปเป๋นอย่างอั้นนะครับ หันก่อ ก็บางล้านนาเป๋นบางตี้ เปิ้นก็ใจ๊ไม้ก๋งแตนเหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ ก็เฮาก็บ่ว่ากั๋นนะครับ จะใจ๊ไม้ก๋งหรือไม้ซัดก็ว่ากั๋นไปนะครับ หันก่อ อันได้เนี่ย ได้เนี่ย บางครั้งเปิ้นก็บ่ใส่ยะนะครับ เปิ้นบ่ใส่ยะ เปิ้นก็เขียนได้ธรรมดานะครับ อันนี้มันได้ยะ ก็เขียนได้สองแบบนะ ต้านจะเขียนแบบใดมันก็บ่เป๋นหยังนะครับ หันก่อ ก็เป๋นอย่างอี้นะครับ ในภาษาล้านนาก็อ่านว่าอย่างอี้ เปิ้นก็อ่านกั๋นได้นะครับ คนมีเงินนัก อู้ได้ไป เปือง คนเฮาเงินฝืดเคือง ปากน้อย คอน้อย หันก่อ ก็อย่างอี้นะครับ หันก่อ ขอหื้อต้านไปเฝิ๋กปริวรรตภาษานะครับ มันสำคัญนะครับ ก๋านปริวรรตภาษาน่ะ ต้านจะเอาไปตี้อธิบายความคนอื่นหื้อฮู้หันโตย มันต้องปริวรรตนะครับ ก็ สุดแล้วแต่ความสามารถของต้านนะครับ ต้านจะเขียนแบบใดก็บ่มีใผว่านะครับ แต่มันก็อย่างว่ามัน เปิ้นจะผ่อเถิงว่าต้านเขียนมันบ่ได้เสียงต๋ามภาษาล้านนาแล้ว อ่านมันบ่ได้ออกต๋ามเสียงภาษาล้านนานะ เปิ้นก็จะตี๋ค่าอ่อนด้อยลงไปนะครับ ก็สุดแล้วแต่ต้านนะครับ ต้านจะ เขียนแบบใดก็เป๋นลิขสิทธิ์ของต้านนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ